Mengolah ikan air tawar menjadi ikan kering. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman, agang-agangku. Jadi, ini video-video lama mi ini sebenarnya, tapi baru pi ada waktuku untuk mengedit. Ini video saya ambil di perumahan di Gowa, di Grand Sulawesi, Gowa. Itu kan di depan perumahan ada sungai-sungai kecil. Di situ, di siang-siang hari itu ada kudengar orang-orang ribut. Pergi tong ma mengintip, biasa orang-orang kepo, pergi tongi mengintip. Kuintip ki, ih, ternyata banyak orang matangkap ikan, pergi tonga itu matangkap ikan. Ka banyak ji toh. Asal menangkap tonja. Apalagi memang hobiku saya. Hobiku matangkap ikan, cari kerang. Jadi, kalau ada yang mau pergi tangkap ikan, cari kerang di sungai, apa semua, ajak ma kodong. Karena hobiku dari kecil. Karena waktuku saya kecil itu, ini ji kukerja. Ini ji kukerja. Nabilang orang Makassar ka, mekbajuku, mettude atau cari-cari udang. Nah, kembali ke video. Jadi ini kubela-bela mi ini ikanga. Kubela-bela mi ini ikanga toh. Nda kutau mi bagaimana carana kubela, nda tau, asal bereksperimen ja ini carana kubela. Makanya hancur begini mi ini. Kadang pakai gunting, kadang pakai pisau. Ternyata susah tawwa ini bikin, mabbelai ikan. Sampaina jadi ikan kering susah sekali. Itu mi kapang na mahal. Nah, jadi itu orang-orang yang komentar biasanya, "Ih, mahalnya na ikan kering ji." Ternyata susah tawwa mabikin ikan kering kamase. Ini karena capek ma, capek ma belai kepalana, takkala kupotongi kepalana, baru kubelai. Jadi akhirnya jadi nanti ini, ujung-ujungnya jadi nanti ikan kering tanpa kepala. Lihat maki di video. Kupercepat ki videonya karena agak-agak lama ini videonya. Dan mau ka juga cerita, gara-gara ku-record ki ini mabbela ikan begini, rusak ki HP-ku. Tapi jangki bilang-bilang. Rusak ki HP-ku gara-gara tidak bawa ka tripod. Jadi HP-ku itu kutaruh ki di atas itu ember-ember itu yang merah ya itu yang di samping. Nah, mau ka masiram ikan, ikan mau kusiram, ikan apa, HP-ku kusiram. Ngapa ko ja? Mungkin HP-ku tidak pernah mandi. Jadi, bukan ikan dimandi, HP ya mi dimandi. Rusak HP-ku beberapa hari kodong ini, rusak HP-ku. Ada pi danaku lagi baru kuperbaiki. Makanya itu kodong, Mbak Meta, monetisasi lalo minjo kodong Facebook-ku. Yang nonton juga kamase, berikan lalo dukunganta itu, biar apakah. Adakah 1000, 2000, 3000, mo tongki rasa-rasakan uang dari Facebook. Apakah manis ki, asingi, ataukah ce'lai, ataukah apa, apakah? Pokoknya mo tongki rasa-rasakan kamase. Kembali ke video lagi. Berapa kali mi kembali ke video. Itu lihat maki, banyak sekali mi itu kepala ikan kumutilasi. Kumutilasi mi. Kuperlancar ki videonya karena panjang sekali. Ini sudah kubela-bela, ini sampah-sampahnya kukasih masuk mi di kantong plastik. Ya, hasil anunya, baru kucuci-cuci mi ini, kucuci sampai na mantong bersih, bersih dari noda maksiat. Noda maksiat lalo. Nah, ini kucuci. Berapa kali kucuci sampai na bening airnya ini. Sampai na takkala kutumpai dari baskom lagi. Lihat mi. Takkala kutumpai, begini hasilnya. Sudah kutumpa, kucuci lagi ta' satu-satu, kusiram lagi ta' satu-satu. Di sini mi kejadian, di sini mi kejadian, tasirangi HP-ku pakai air. Kucuci, kubilas ki sampai na mantong bersih, kugosok-gosok ki, andaikang ada lagi sikat, kusikat ki. Apa nurasa-rasa, ikang? Bersih mako to? Selama ini tidak pernah ko masikat, kusikat, kubersihkan mantong ko, ngapai kinclong mako, putih mako, tidak pakai skincare jako nu putih. Ini. Sembari menyiram, ku ada lagi, kugunting-gunting lagi kepalana, baru kusiram-siram lagi. Kusiram takkala, kuambilkan i selang, baru kusiram. Kusiram ki ta' satu-satu, baru kubersihkan, baru kukasih turun i di wadah. Bagaimana tidak bersih? Komentar mako injo. Biar lagi kotor, ka saya tonji lagi mau makan. Ndak tau iya, kumakangi atau tidak pade. Nanti pi diliat hasilnya, kalau enak ki kumakangi, kalau tidak, ndak tau mi bagaimana. Tapi insya Allah enak ji, ka kusuka ji saya ikan kering juga. Ini kucuci mi sa, oh ya. Goyang mi HP-ku, kamase. Itu mi, itu mi. Kukasih turun i. Karena bersih mi to, kukasih turun mi di baskom-baskom e. Ini jadina sudahnya kubersih, sedikit sekali hasilnya. Sudah itu, kukasih turun di wadah, baru kukasih ki, kutata-tata rapi dulu itu di wadah, baru kukasih ki garam. Ndak kutau ki kutakar bagaimana, urusannu. Kalau asing i nanti, urusannu. Passang tommi naik darahnu. Karena namana juga ikan asing. Ini dikasih i garam supaya anu i, awet ki bedeng. Ini kasih turun di wadah. Sudah kasih turun di wadah ini semua, kudiamkan dulu selama beberapa jam. Kudiamkan. Nah, ini jadi begini mi hasilnya. Sudah beberapa jam, pergi ma majemur depan rumah, depan perumahan. Ini toh tidak ada pajemurku, jadi ambil ma itu anu, plastik apa namanya itu, plastik AC. Karena tidak ada pajemurku, kujemur mi. Kutalasa' mi satu-satu. Lihat maki te. Bambana alloa, kamase. Kutalasa' mi satu-satu sampai akhirnya selesai begini. Setelah beberapa jam kemudian, pergi lagi, kering mi bagian atasnya, pergi seng kubale. Sessa betulan tau bikin ikan kering. Deh, deh, deh. Pantas mahal ki. Jadi jammaki kodong komentar kalau beli ki ikan kering na mahal. Ka memang susah tawwa dibikin ikan kering. Belum pi lagi panas-panas. Andaikan mungkin injo bukan ji plastik kupakai majemur, tambah cepat ji kering karena panas sekali injo di perumahan. Ini begini mi sudah kubale, begini hasilnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.